Taram nam nang la, eham nam nang la, man la sangdangan. Wala hamma jo, jo nam la pula abu, eka, tani bumili la. Nagar lai la, Olo, saching nge donu, buku, buku, ani, saching nge donu, beli, beli, mulu. Dega, dega, kuma. O, sengku do, kuma. Purane oloke, purimane oloke, am, abuge, anege kamlam tete sekela, bantek kala, yebara bantek kala, lega kapama, wolo ho gebe, agame, bolu jimane jeke, jimane je, alo, ribayam, bolu ga ni kitab kudori bangan banjik banjik la sija kuda be. Ni be akin akin be pale malo be. Halung halung lo akin akin lo bulu lo ko kuda ne ho. Olu, oluga ni bua, mejik ka ni bua. Baragyo bua ching tekpa, oi ding bua ching tekpa. Ho Daniel ni do bua siyama. Ho ge, ho ding ni kala budong dei ho ching tekpa. Mulu aba pa gari banga. Kunu ga lungur, lungur ga lari, yumri. Yumri tu ga pangere ni. Hoka abu jaga hul jotar jomabu ya palan ne ana diri diri ye abu palan la. Ho kulu ga ane ane kulu kulu ga ane nungur. Ngarku, ngargo, hingo, kamgo, hingo me, hingo ke kerjong bolo, kamgo, hingo kamgo kerjong bolo, ho, bolu, lengkualing penegak. Kamkualin panake. Olu isap duri pelin chona. Amir yomri yang boga, isi pelin chota. Isi ke, isi doma rengkam. Isi ke malo. Gangda si. Iti gangda ke. O, Viram, isiya dotala, isida berdong ho, keje limpa, ale limpa, keje sejak lingua. O, ho higo kamko kerja alo, luching, ho luching ke chante, saching, gedo, saching ne janya higo kamko kerja alo paling. Hokke, paling laila, Lengki lengker kam, kam ter bengai. Awa, abu ater. Kanyum yo, yo ter palaya. Emme ga lingkua. Emme lingkua do yo ter. Kanyum yo, kanyum yo. Ho ham palan kala, hoka ka jangkar ka lingkua. Sutur isi jangkar ajai. Jangkar doni. Pulu mising namang, mising kama namang kama. Oh, renda isi. Tapung nyarung donga debra. Hatan ni. Ham alidina nugu hala, ham meter bue, ye meter banaya, abu jobu jila pa bue, ye meter banaya. Asija te kunege, isire, hek denisi. Hekun mangkebo. O, isi domalo. Galdasi gumto dimani. Hol ter talinga nyirmayanga nyirma, O, isiga lagam yabe. Hokke laga ka donye alma, donye te kaptak berdopa. Kajisi auyaba. Kajisi ka nyedo pun mang de hiya de. Kadiya ga kolu ho de ko se le la. Diri siri, diri siri ga, sanik chale ga. Hoga kar do ala, diri umri kar do ala. Sachang ni do po de. Hangai nang. Kidia perdo, kidia. Kidia, kidia, kidia perdo. Ko ye ke, dote letak beriak kala, dote keterpeta, yo ni aina. Sasai si hukba endela, gangasi isi kaya tala. Isi kaya tala, isi awagalo. Parla angko. He, ngoluga nyubuga biling dukwe, sotung nyubuga bangin dukwe. Tergon ha, tergon hatar. Tergon dugu, tergon dugu, nyubuga, ter hala. Vitung yeta. Oloka. Jikir ni jikir ni, jikir ni jikir ni. He, sotung nyubuga, nyi arena deren nisdukya. Ho, ho ke ni. Ho ni ke ni. Ho, dui ke, yijik ke hang name, yijik ke hang name. Jikter ni jikter, hagi dana me. Kul jikma, jikma boga, jikma boga. Jikling kua, buling kua. Nyam jikter ga, jikribir ka, helai ni kua. Jikri ma saja ka, buri ma saja ka. Ho ane yang, bijik bijik, ane yang, ane buri buri biname. Nunyu gube ke, nisi. He aje diri ne, nyame nyanglo, nyame jiblo nyang. Hite doku bang nyahang bang kala hoke ake alo chal de yang. Alo pario pur nyahang ane diri diri negi kudu logam loyal negi kudu lote negi bang kala he. Jignubu diri ye kene. Jigru ye, jigru ye, jigru ye, hukka diri ye kene. Siku ye huke guli ni kena. Soma suma palempa. Nyibu ke sore maksan, ai. Diri lo sore maksan. Nyibu ke bari kita. Nyibu ke sore maksan me diri maya. Oke, rabi suwe. Dalo kutu pa. Kutu dalo kutu, hindi dalo kutu, jikiri burkiri, hindi kutu. Ho buma nyo buma purung dale lani ma bini bima nyo nyo nyo. Nyo nyo ya bu, nyo nyo ya bu, giri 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 ya bu, giri. Hari buru bubu logom iya, bubu loyar iya mo. Beli la kula. He, ane detak ta ne kerna. Lo jengri lo. Bo sor ba tini kula. Lo ne sor ba tini kula. Nilkehni iskuna bataya, ane diri yukala. Hala, sivye, sivye, seja tulila, kulila, sejikda le, sejike, yekame, lapel hatiam, ne pabam, abang acham, nyana areman, tanjir misla, sengkene. He nyagam pala, jalung si kilim ma de, achi jigya pun teri yalla. Pario pur nyalo na lo pun beli pun ni sini ma de lo pun ni sangkan. Hoke. Bulu gati bulu bunyu. Habri name. Bulu nyekama pilimpa. O abang bulu, olo kulu gu atu buma gumte. Tuyu tugung. Tuyu tugung hegde. Kori gungte riate hegde. He sita ke. Alo, koiya ya berpini ya. He tu tu ke, guning ko kekal ke. Ulu, koi, koi, koi ya na bole ke. Alo, apo ane ke ku benale. Koki luapa, koli luapa, poni ati ni, poti ni genti ni. Manjing ni nila, Ona mangari, na tinila inye. Wega ga isyan, mali inye. Sija ka apne me. Hari me hukri tokan, ganda akyalo, hoyu pali. O, wuri Nyishi. Aka, abu ekor akil. Abu akil sutala, ane akil sutala. O, abu akil loke, ane akil loke. O, oila nyai beri hali. Ho nyai beri. Kuli niye, hulu na, kuli nungur pengir tapani. Pengir tapani ane, Diri lumi. Hok tege. Gompu nurgo hingo kanggo hak dagna liver nani banglaga. Hok diri lumi re. Sani sani ke. Tatiku be liver limpa. Hokuru adi tiriga tiri ane nehan lolo kiri. Tatek kuru. No, malenge, nene malenge, doi ni rintukan, doi ni nene rintukan, isi mere loke. Diri dana diri dana diri da. He oro batu kari ni. Oi tenun diri tenun. He sering seke he guru da diri da. Ye video bare ke oro ke ada. Kurane. Alap diri biya diri kene, nyamin kene, diri jani kene. Hulu jila pa ba anak abu kyobu. Abu kyobu jila pa nana. Hulu kyobu pa nana. Hulu kyobu pa nana. Hulu kyobu pa nana. Bir seri pa nana. Yon yon getar mo ga pa nana. Hong kyobu pa nana. Duburu di eme. Emege. Paike, buke megalin kuala ke, ala tari tau, hil tatu tari wilin ke, hil tari tau wilin ke, hau gulung ala, Mising kanyar, naman kanyar, Mising yang lima nang lagi, ala paling lakuja, paling lakula he. Hoga. Heli peri galing ko berbagai kali ko. Kodi kochi hari, kodi kochi bangan ko alo ko chegi rebli galing taro ama ale. Hama raso ya, ya so raso so le ya. Alo leli pori ga. Ni paling segi le ko. Ham kagale la kulu, gulma gulta kulu tugu halin nana. Au gulin tanin hoga chikir rigim patir rigim nana. Paule la tu ni kini tulu ni kini taula. Mue, jing organ tala, rupo bogre tala, tarok la bogre tala, yasing bogre tala. Ho, jogre na naya na. Ho, gunte rate jikki ko ala jogre na karana na. Mui atan hili, hili bedongan. Galon jadi beleng la, hili bedong tukung la. Hugo me, sijuk daba, olo yuk paling ni se. Sija, hili, yuk papo ma, sijuk papo, hili papo ma. Ho kulur ili. Abu di pilima. Abu di lima tena, ane di lima tena. Jor ta jor jor laku. Ham ta jor jor laku la gulung ba anu ke. Gulung ke. Ir ta jor jor la uye jaka uye jaka. Ala ke hawa ter ala ko ya awi. Hebe jolin. Uli sija lekhangan bhal jahaya tala uli chintu baba. O sija pura lekele. Ho sija mun ye se nge, pura nge hari nge chalai la, gormi ne, ho chalai pula, ho nyesem kwa pori mula, ho sija chinyari. Ho se ja pura nge chinyari kudi. Ho yume, yari ku, nyegam yobo kam, nyijik kam, nyijik ke harak jo hitari kaji. Pori, pore, rilak, rilak bu hai, alu ka pori bu hai, niam ta jab jab ching ke pori bu hai. Phathar se. Mole ke nyeseng ke. Sacheng ogar ko dei ko mai. Ni din tin he ya, he je. Sacheng ni do ogar mingko ni do kapar ogar mingko pura ham jorin pan de. Ko nyi rap nong ki ga dei ko na. Kapar ni rap ka je ka ba. Oh, kan ni ko ni chak tak ki ko ro. Pura jorin ko na sida. Mo jorin ma da. Kulu ko ogar mingko anu pura jo sai. Secheng ni do, kaje do tadi do, lungur ngur go, hingo kam go ena. Kulu aur kulu ada dona. Kulu ada dona. Kulu lungur ga ngur go hingo kam ko ni ko. Ya, oka nimati ni. Chagu jamawa ni, bek jamawa, lak lama kap kamawa ni. He, nimati ni ke ni. Dema se ni ke, dimati ni ke, harma pa ni ke. Patenirong kutai, hatayu dukari, netlekar, doyu kengkemika. Hey. Ho papa ma merge tini nana metinir guru tak, metinir guru dikira. Nido tumko chakira. Tingma bakal. Lazar abu pabu ki pada bakal ba. Abu tini kepila. Sama lamar ke jala ke jido tumko. Asal hote ki. Lazar abu pabu ki. Lagu ike babu ike kata ki tere ike lalak kala abu tini program ni. Be atai perbung helak pa. Atai perbung bolo. Am tini ni, majeng tini, atai jamu, ateng jalai teni teni. Oh, hi marga, lagam, doka take, dola kena. Nini gori peta, nini gori sija alak lagal peta. Tini abo, tini abo, mangge abo, mangge abo, hei kala, betul sepe. Oka atu si nyegam gam kene me. Si nyegam gam kene me te. Na au tini no. No kamar dodar na taka. No mangjeng no harda poi na taka. Harda poi ni kamar dodar ni hukka ni sumala. Bagi tini ke kamar dodar bolo hon to. Kokki ngereng ba jatar ke plan. Te dimang ngereng jatar ne. Dimang ngereng jatar ne te. Jude aman dode. Oh, kamar dodar nita harta ke, kala dimang ngereng jatar ke pula. Be pokki aman de jal ke, pokki aman de rabai. Oh, manjeng ke, he kuna kasi, tin ke, he ni suna ke. Ati si nyegam kami. Oh, dimang ngereng ke, mangke nakela. Be pokile rin be tini na kete. Ini datang tak ini ke. Ate ke. Hokka. Ngulu ge, alo, koi chara, koi, koyam, uyam ngulu ge, o, sijum nyoga jila, uyam, koto ari ni siri, legal sa te te hari ni siri. O, yo ramo kundi, yo yam, yaga gagbam, dewo gori ni, yo ngan, tu tu gungan, gunter yatan, dung iri di. Ngulu, oyu de. Olo alma bu ke richi ya ribam, anche ya ribam. Ya jeng ni dia bim bam. Nana na ribam bam, ko tamang tal ko bam. Oh, lingam abu ka. Ham lak ke yo rawa lak rewa, lak rewa sesai ko. Bunyi runuska. Cheni ni tini riayapa. O, kibuni tini riayapa. O, riayari ni no tini no rungede kula, am tini de. Nimam, hiki jugum gum kubadi me, nari yukala. O, ngulu dega ka daya kuma, kalo, doring aning kui kecala. Kui kecala ya, doring aning, anang ki guru ram name inyo ilioni tumsate. Kiri kumpa sa tani sim chachare. Dori ni ga me nam de igi tarike. No nikun pa baralo. Dori, diri jodi, sarpe tag, dei diri tag. Ab tini, kumpo sabini, ek tag de kila, kumpo abala chari, diri jodi, o dei diri ga pukul leya. Be, buki, abang kiri teri. Hoti ni, ni ka dapit kitla. Oh, Juban, ini kan. Nariam tebbu kepala, ariam tebbu kepala. Naya ngulunga, abang kidu be, ngulam, nyugun gongela, oki kidu, gogong gongela, ya, uyuga, iya ngulunga kidu be, baru. Oke, chene, chene ke nyolong nenge ulta keren. Tani nyolong nenge rinsu pada. Anya ku kata na, ya. Kata keren. Chene udung pone udung akia. Abutene, enya anigba. Oh, udung pora. Oh, ini meram, ini meram paham kala. Oh, udung pora. Oh, chene inga pore ri, chene inga pore. Ane, duri ane ke inga nete. No, chene ke idu pore man. Jema ka. Be chene inga pore ri tarla. Na udu watu ka utu be, seven jumban, bajar koran, seven jumban. Dogma ajang. Ibo taro simple check kedo. Sakya dareng. Oh, ang tini ga aro ya rin kapala. Ang tini, dogma lengan meter pukul. Doba ang ne, Mori kapi ne sulu kumpai ke. Sini ne kamar. Bajai pun kacu. Kacu bajai. 2000 base. Nagan bakar situ kula. Ala. Sini dulu. Tolong itu. Tolong bakar dari itu. Pajero le phone ko. Video taro se ko sel ko tapi. Dogon se de dere se ko tari kai. O chene in ko pe in ni ni a ko de se de ko de la ko sai. O de ni da da ba se ko chene de. Ato de ko se ka. Kami deposit kami, ba harus kami, tu coba berkali tu tadi coba berkali, kami rasa ni, untuk saya kami sibuk kami, ini tak ada hari. Oh, ini rasa ni dulu lah. Ini kita sini jadi jadi. Ab tini ka mare bumto na. Jesi siri, rakho di kuda. Hot, tini rakap di, bumi ni tini rakap ni, bukri tini. Itu piri ya la. Tini si kote. Oh, sejak dah ya ni, tini si kote, hot. Ho. Hoke. Ho, tani jama ba, ba loi kula. Te, ini lulu pute. Ho, jeng lulu polang lulu, dote lulu pute. Ho. Na bakala. Sanai. Ho, ini nali dukye. Dukye. Eh, ini dukye nali dukye. Ho, ini ke tempat, dedek la, eh, ini jelas sih. O, jenge, ya pukute, kepu dante, dunia jengwali. Kita angai, jokri areng. Ham e mol de aske sejauh mana. Depan dari sini dalam hoka. O, tini si te kemalo juga, ateng dari kapung lai. So, eh, jemari pukule. O, ini sudah. Ni dora bedek. Ab tini yari tala se. He dori ane. Dori ane kini. E isere ji ko ni ji. Ongul tu piti na patu ko na. O Wulu ge uyan, kata pacun uyan ui padang, dan nene, ui padang sel nene, ji kuni tu mada nene. Ho dore ya bersin kala ya mulu ge lima sabah. Eh, hulu sale de jisen ke sale. Oke, bisa berbuat lebe. Jeko mani ni au tini be, hele nyai be, terbalo nyai be, terkira. Diriung di diri adi nyai be, terkira. Eh, itu je. Doni hinte terjoko. Eh, Doni di tengna anaga isi pulak, eme pulak yati hari ni. Oh, Jero dulu me, dulu jadi jero petik terlalu lah. Yang tu kana guru dia kala. Oh, puru ge nanda, puru ge nanda, labi ge nanda, sabe ge nanda, sei sei nanda. Kaya guru benca benca la, doni, doni nanda kaya biasa. Doni nanda yo. Doni nanda sei sei nanda, nanda kami sei. Oh. Shelti jam ko na. Doi ya in chatar ni. Ko sebu nyo na. Sebu ya ya bicha ka ni ku ya bicha se kuma ba. Nyang dua ku dua kala doi ya in hidung gumlai la au ku dua na. Ku dona. Ku lungki ini video ini ame. Eh, ang nubel tam ta kai bichang na. Jeng, hat chiko ko cha bata, hat chiko ko cha gira. Hat chiko ko bichang ta yama ta ta, hat ta ba ni ni. Jin cha duru ko ram. Eh, kukulela. Yacha le bakaron ko nga. Yama te dan to kutu ko, kutu ke ya kerja gitu. Kata terus kita pada pegang pegang kata. Rodon pegang kita itu. Orang yang dari depan dari depan dari sini. Itu kerja orang ini. Rodon ini terus terus. Hari ini, eh, dia bawa ya. Bun jengko mari ke dunia kari berpulang. Satu loba ya. Kamu jadi ya cap ternak sekarang sekian sana. Bun cocok lah. Apa dong? Kita bisa. Mami saja bilang lah. Oke tu, tajam, tajam guru. Ami nene program ni, omlo sai ko, omlo sai ko, omlo sai ko. Bene punung ki biya, sai, sai ko na kaya. Nanti sekolah terpikir juga ada yang lupa. Ada yang lupa. Ah, deno, abu kachin me debo juru me debo debo. Ho ko banglai. Dio ne ra, reno ne ra, koni ne ra, kotu ne ra, demo koni ne, kiri ya, kotu kiri ya. Shi doni ne ra, ko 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 ko. Ah, abu kachin me to ya, abu kini. Eh. Anda ni kami ada yang kerja mana ni kami, eh, eh, kita dua rabu malam ada dukung kena. Si doin malam dukung kena. Itu di depan dia jelas. Pura aur degi ke paas. Kaun patak sehingga dia paas. Gorengan ke bintang nene, am tini deni tacar kayar tadi. Lani taki yegin. Kuku dempo lalu tacar kayar lalu kuku dempo bintang. Dua pa, dua juta ta dua persen ke, dua juta ta dua persen. Ini dua juta ta dua persen. Abu tini tu tu dan dua dega. Hap ta da ano, atini lila uang kita bawa ni. Hal patak saja jarak. Abu tini, mungkin ada mana rejak. ko tawara, api ye bhi galat, ko tawar patak jada. Time ni dina ko anda ko. Liyo ko, anda ko, benda ko ni time ko sa bro. Jab ko mande ke, betam ko ne. Liyo ko, ma ko, rano ko, ko ni ko, ma ko. Tiara me tu me ko, bo, dam ko, tiara. Benda ada no, no. Jambu, jambu bodo, boy, boy, jambu. Ai jeni itu sekian lai tak betul ada sekian hari. Dua raja ni, dua orang orang, mering kita merkau selesai. Alah. 4 million. Zero dengkau ke. Gunda nyongan. Jambu po. Kedi tem, kedi tola, kedi tola. Pembeli jual Allah, kedi tola. Jengkol ada Jakarta ni kota. Mulu Kalila. Nyau kere. Ada ni dah ni. Jab ko mane kiye, nipun chaliye. Nipun niya chaliye. Ye. Akhirnya hari, hari. Akhir. Window. Siapa tu? Alo. Berapa tu? Nyok ne betum do. Ka achi apo ai. Hari ke, ane, hari ke, kue, Bilung ke bilai ke. Hei ni. Haring ke. Indo ke. Depen, depen, doi. Doi. Doi ke. Depen ke, doi. Haring, ubi ya, doi. Having ko amino, having ma ba. Hari, haring, having ma ba. Ito po, main ja bing singin to, ito po ko ya. Bing pa niya. Oh, mo ba, oh, kan. Ito, hindi ka ingay, na dali, dali pa. Incoming voice call from Likha KG ADC on SIM Vodafone. Incoming voice call from Likha KG ADC on SIM Vodafone. Oh, stop, stop the program. Nogulu kahanan dia kena. Allah, satu. Satu ni dia balik tu. Satu ni minta dia. Jangan